Kato ke 1, 2, 3. Ngo emine Taba Murtem. Ngo Dulum Muk sokke. Kamle district lo ngi ye. Ho ngo doyi sim hu tom ni nyo. Ngo nya la ui bunying neng kem ne. Chute dote uchi odong neng kam ngo hu tom jire. Ham nul tara telaka. Oke, kurum sichu ga, sichu ne ma tete, nido ne ma tete ba. Kolo biri biyir ne, kolo biri ne, biri biyir ne, bidi bida bila. Sichun bibuk tela. Sichun uchu, sichun bibuk tela. Sichu gorto bolo biri bimane dolen la. Oke, sichu gorto bolo sichu ne uchu nilma lumbuk, nidong odong nilma lumbuk pa. Oke, sichu gorto bolo, sichun uchu nilma lumbuk palo, sichu gorto bisem, sichu bisem ne, regional ke hem ne, nisin hoja molen mopa. Nisin hoja molen, gunu topuma molen, gunu topuma hanna turka molen tela. Ho gunu topuma nene ba hanna turka nene kublo. Hem tela, sichu sokke nene kublo. Dotene odo nilmo lumbuk pa, dotolo yo gam rem lap dem nama. Dotene, dotek tolo, dotek ara tolo, tem Hindu dunya pemeng kokwe, hingar pole chameng, hingar mama, mama polna chameng kokwe. Hindu kolum, Hindu kara bungmeng kokwe, do nyak nyak kwe. Hamla, chitu dotem uchi odo molen pa. Molen tela, sichi gurdu bisi, gini topuma dodku, hanna torke dodku. Oke, bije nya ya ui ya nendu kulo, chuta chujak jak te tatla. Chuta chujak jak ane, chujak jak te tanna gulo. Dot si dojak jak te tanna gulo. Sinya dolem ne, yeglem paklem puklo, nisin hojo buk duklo, karburo solen duklo, topum torkenen duklo, echa amen, pamen duklo. Sichu te chujak jak ro nyin hoi kudman go. Al kumare, sim uchi odo bul puran ni lok lak duku. Sim pura pura jiplak duku hengkenama. Kurum duri chiji ne la kula. Duri ne la. Duri chiji, chite uchi yi kengkira ne. Doten odorong ma morana. Duri bodli be. Duri no hem chitem chijak jang ma do motka. Dotem dojak jang ma do motka hem la. Che ke molen pa. Molen rem ne, duri hem molen lukla, kodam chijak dojak jang ma dobe molen puku, oke chitam chijak jang ma do molen puku, molen motkula, oke nya dole, echa amine, tum domen sila, man kan be rimi sik tatla. Are si he kumo hem ne men ne bo he, mele mi sine, nyal ui bunyi. Tenil doje bunyi, burula eke bunyi, si ribu si denak lo, kochim ne ribu sila, dubu lo bu sila, re denak lo, hem ne bo, burula doje bunyi, tenila tenil doje bunyi, burul doje bunyi, buru men ne me, ngo bunyi bora sin kera la pem. Doje ngo dicho pun pem. Hem ne tenil doje bunyi, burul doje bunyi gumrum rimi sipa. Hokke, hokku kilo, ten doje ni abu bursi. Tenil doje bunyi abu bursi om, mok paklo pobu min dagok lo gubu min sikurene. Heyolu duk misik lagabe. Tenil doje bunyi me, ten doje gila ngul ke gipe sik dom ma. Ham motala, hokke si, hure hem misim, sim ne, eke leju, kod sim nibu bu misin ne, eke kodam dubu misin ne, tadore mimbu mi mengen tatal, tadore dolo limpak, paktem paklo limpak, mumi sinyane, churu dura raglu rak je hiru mik ke kichkara, pemisi tela, ham payo, ham nema, ham mengkelok, payo, ham kelok, pemisi yoju, sem mo bo mutir misi kudna go hem la. Hure hem mam jinreb la, mir metem pareb la. Buri dapo pumi sila, pumi sikloke. Buri dapo pumi sila. Buri butem pumi sikloke. Muluk buri but uisi. Ngulu buri dapo pumi sikdom, nyal ui bunyi ke buri pumi sikdom. Hena.